Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Mo tip da mling kani YouTube mo, pa da slem ha lai Jowai o, tang dang ne upload na kani video mo, dang ne edit na kani video ngo, toh da mling ka man jingmut, I totally forgot man em YouTube channel na mo. Tæ finally man chu kam tu hi kumo o hampia a em YouTube channel hi tæ bha tæ upload na kani, I mean edit na kani video yo upload na phi mo paralok. Tæ yo phi ni da synñiaw ha se da miet ong ba 10 baje 11 chiteng baro mih de ni Silchar yo lai i cha Jowai, lai thooh duwai kymbat i paralok, em kata ka wi ka bru, em kata ka wi ka ba tip khmih hi se. Man i ki rop chitom ha le men ngo tæ itæ bha yo lai Jowai i lai thooh duwai kymbat i mo. Tæ ka wi ni video no paralok ja yo ba phi sap la chi jingmut nai ti por ba ka jam atan da chit. Tæ katæ kumo edit kani video mo, tæ yo phi yang ma yang kiti bru na chnong yo poi ki. Tang lat hok ki poi. Tip kanu baje poi, la 11 baje poi, katæ wi toh ka pyrthai ka mariang lo biang bha ka hap slap, katæ tæ wi toh di por lo ngo lai, tæ phi duwai i mo paralok yo poi suk poi sain i mo. Tæ phi finally kani ka Ratacherra petrol pump mo. Kanu baje poi Ratacherra i, 1 baje i jan cha step a poi Ratacherra i, man de poi Ratacherra i tæ record na khajiak mo. I update na phi se paralok. Tæ finally katæ yo phi ni i ha Lad Rymbai, tæ man poi ha Lad Rymbai de fresh i mo tæ dih cha i, man dep dih cha i tæ mih biang i yo u lai i cha Jowai wan. Tæ o sngaw bang re bam ka, tæ em ka cha ha se dih o. Tæ man de mih i de ni Lad Rymbai tæ yo u lai i direct cha Jowai wan, pa yo phi paralok i step finally de poi i cha Jowai, tæ phi chi poi i cha uni ong yo uni u nong e duwai u mariang na ham phi au tip i ra man yang ma yang, yang ma yang i, toh i ki i mut i dang em u hi, toh ar kylli khubor ki re de toh rukom cho lai. Tæ bha tæ man hampia tip la kanu baje poi hi por 10, 11 baje tip i man ar em, ar em deu ru tu bru man nong e duwai. Tæ yo phi khajiak heni thaw lai i mo, tæ phi jan dam phi re tip o mo, toh mariang na bun sang kini bru po Dkhar la ba tip o. Dang por wa em u, dang por wa e duwai u, bun hok ki ba lai thooh cha o. Tæ yo phi ki jam bha chini sngaw bang ha pyngat ha ka pyrthai se, ma di chong chitu tæ jan miat kyntai bha jan, I mean miat ha ka skin jan toh i ki i chini po Assam chit were de nong. Tæ yo phi record na khajiak kani ka thaw, kani ka bhaw wa em heni jan tæ wat u bru se ong ki mariang na. Tæ yo phi katu finally hawa da tip i jingmut man ar em deu ru tu bru tæ yo khih no paralok. Tæ yo u mih no i, tæ yo phi man de mih i no, i tæ lai di phone di ye ba yo lai ba ni cha Sutnga. Tæ itæ lai di bor phone ar tip i ra first time yo lai Sutnga i, tæ di phone di contact ba i se i bru. Tæ finally yo phi kani katæ ka luti Sutnga mo, tang nga nong man de re bi tlot no, atæ bi kjut hok ka lai men yo paralok. Kjut man a tu tar nga toh dang dep bia ba ni ti braces nong, atæ ka luti tæ biang bha ko. Katæ pathan tæ miat ha ka sorok se, au chitom de re. Tang tæ wi toh khian ka gari nong, khian ha ka Alto. Itæ bha chitom ha u thiah, ar yo bha ru thiah tæ makam tel mo paralok. I manda poi chini tæ hampia yo em yung em sem ra man ki thaw mu yong, ki thaw ye bai em se, tæ hampia manda poi chini i Sutnga yo miat sang ki yung ki bru. Katæ u jingmut ra man kata ka Sutnga kam ni ka na se, miat sang yung i bru, khuid katæ tæ pyngat ha. Tæ yo bita yung green color, heitu se lai thooh duwai. Itæ lai di bor contact ba i bru paralok. Itæ lai kylli man poi chiteng chiteng luti kylli ma kylli pa tu tæ yung ba lai thooh duwai mo. Tæ uni le man start i hu e man sang ong ki bru man bha i duwai kymbat na se, tæ yo phi i chini po Dkhar arop em ba ri re. Itæ bha tæ dang yang ki ti i bru lai thooh duwai, ma yang ma yang ki dang ya, chibet chong hapoh motor, chibet da mih o, tæ man dep tæ katæ yo u lai o ba nga de chapoh iti thaw e duwai ki mo. Bi toh ong o lai mih lai je na se, tæ yo phi pa uni tu wa e duwai heini em u, tæ phi la makwah phi, chini Sutnga em ki nong e duwai mo, duwai kymbat paralok, tæ phi la makwah phi, tæ phi lai. Tæ katu yo phi, man dep mih i di tu, yo u lai no i mo paralok, yo u lai cha Khliehriat wan se. Tæ kamwa lai no paralok tæ phi kwah se khian na bam alu muri, tæ finally man luti yo tu de alu muri, katæ tæ chi lai thied smat no, toh i ki da slem kamwa phi yo de ra bam alu muri no. Man de poi chitu hi Pnar yoh bam alu muri. Nadooh i cha step le em ra pa sendon uni alu muri bam yo. Tæ yo phi finally katæ da poi ha Khliehriat. Pa yo phi kata ka district court mo. Yo u lai yaw toh i ki dang na wa plan le man poi Khliehriat no. Yo u lai yaw paralok yo thied o. Man bun jait se man ini ini wa mut na toh i ki cha Assam arop yoh i re ki. Tæ yo lai thied na nongkong nongchap tæ i tungtoh se paralok thied no. Tang tæ bakla ho paralok, man dep thied tungtoh bam o khai se khiat allergy o. Tæ ni tæ toh ong ar sien tæ bam de re tungtoh na. Tæ i soh le thied, soh le ngi thied na tang o bam re ki paralok, toh jaw re ki o sngaw je re bam ki. Atæ man dep tæ thied na wi tpu, khamtam tu banana cake bang ho u, hampia du 50 tongka tang bang ho u. Katæ em ki wi jait ti tpu lok man bachna ki da soh ni kor de. Katæ yo phi da wan yaw mo, heitu parking i katu ka gari i. Tæ thied no man em ki that le i sula le thied no, katæ i soh i bam i tpu i doh sniang le thied no. Tæ katu yo u khreh luwan i cha Silchar wan mo paralok, o sa i re, man toh di reserve i nong da ka gari. Tæ o mling o hampia soh bi chaw. Ini i doh sniang chaw, ong phi dang katu sngi tæ toh hi lo khai ha allergy nga. Doh sniang chaw bam o, alu muri katæ se biti tungtoh nong, itæ bha tæ yo ma phi paralok manda dep khai allergy nga. Tæ ne chah de re yang paralok hapoh gari wat bam kiti i doh sniang chaw se, toh i ki dang pyrchong chitu dang juh bam bha ki. Tang manda poi chini toh yoh de re bam, katæ tæ man dep sangeh man dep heiti, em ti yung ba tip khmih di tæ lai, em lai klam ngi chibet. Tæ man de wan sendon, man de mih de ni man de heiti sangeh de re mo. Tæ katu yo katæ ka video le jan tip, slem de re jan da kut ka hi, tæ kani katæ ka thaw man de heiti. Jumut phi tæ of course man re yo phi paralok tæ nga se, tæ tang kitæ paralok.